Chin Connection lo thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini May ni 1, 2025, Tlawngkai ni li zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang a phuan awmi pawl tla cu CDF Matupi Brigade pakhat ih an kaihmi Battalion 3 ralkap pahnih an tlansuak. Ralhrang in Chin mino panga an kai. PDF in ralhrang 20 tlun an themfai. AA in rukru 130 tlun an kai. India le Pakistan buainak a sosang ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. CDF Matupi Brigade pakhat ih an kaihmi Battalion 3 ralkap pahnih an tlansuak. Chin ramkulh, CDF Matupi Brigade pakhat pawl ih kilvennak hmunram sungah a liamcia April ni 5 sunah Brigade pakhat pawl ih an kaihmi CDF Matupi Brigade pahnih ih ralkap sungtel minung pahnih pawl cu April ni 23 sunah an tlansuak, tiah Brigade pahnih pawl cun an sim. CDF Matupi Brigade pahnih ih thusimnak nei theitu pakhat cun CDF Matupi Brigade pakhat pawl ih kilvennak hmunram Leising khuasung ah caan la in inn lam ih tlungtu CDF Matupi Brigade pahnih kut hnuai Battalion 3 ih ralkap Phuta le Laikung pawl cu CDF Matupi Brigade pakhat le Arakan Army, AA ralkap pawl in an kai. A liamcia April ni 3 sunah Leising ihsin Bui Lilawn tiang AA ralkap sung ih an captain pakhat hman baih thawn kan ra thlah. Asinain April ni 5 sunah rualpi pakhat cu battalion tiang a va hmuak ih an tlun lam Leising an thlen ah AA ralkap pawl cu malte an cawl hrih uh, hliakhlainak ṭha tein kan lo nei ding, tiin an kham ih zanlam nai 5 tiang an khum. Khuapi sung ih aikawm puak kuaimi a um ruangah vei le khat ah an kai cih. Zan khat sung Leising khua ih an camter hnu ah Ngianlin Phiu pawlkom pawl an ra thleng ih khuapi sungah an hruai cih tiah thuhla kan thei. April ni 22 ah an tlansuak thei ih April ni 23 sunah cun kan hnenah an ra thleng thei. Kaikhi tong CDF Matupi Brigade pahnih hnuai Battalion 3 ih ralkap minung pahnih pawl cu Matupi khuapi sung palik kem ah an ret ih CDF Matupi Brigade pakhat sung ih nan luh a si len thlahlawh nan ngah ding ih nan innsang pawl khal Matupi khuapi sungah duhtawk in an lutsuak thei ding tiah an lem rero nain an duh cuang lo, tiah CDF Matupi Brigade pahnih ih thusimnak nei theitu pakhat cun Chin World Media ah a sim. Hi thu thawn pehpar aw in CDF Matupi Brigade pakhat ih ṭuanvo neitu pawl hnenah pehtlaihnak kan tuah nain tuihsun ni tiang zianghman thuhla theihsalmi kan nei hrih lo. Chin ramkulh Matupi peng sungah ralhrang kawngsil kut sungin Matupi khuapi la theitu le kilvet theitu CDF Matupi Brigade pakhat pawl hi Chin Brotherhood sungtel an si ih CDF Matupi Brigade pahnih pawl hi Chinland Council sungtel an si. CDF Matupi Brigade pakhat le Brigade pahnih karlak ih lungrualnak le komkhawm awknak a um theinak dingah ṭum khat cu thurel tlangnak an rak nei zo. A ṭum hnihnak thurel tlangnak nei sal ding ih tumtahnak an neih lai ah tu vekin buainak a suak lalami a si, tiah CDF Matupi Brigade pahnih lam cun an sim, tiah Chin World Media cun an tarlang. Hi thu ah Matupi khuapi sung ih rinsanmi pakhat cun hitin a sim: Chin ramkulh Matupi khuapi sung ih ralhrang hmunkhuarnak hmuahhmuah cu CDF Matupi Brigade pakhat pawl ih telnak Chin Brotherhood pawl in ralhrang kawngsil kut sungin an lak theimi khuapi a si. Thungaite kan sim a si ahcun Chinland Council umnak ding hmunram a si lo. Ralhrang kawngsil kut sungin an lak theimi khuapi a si lo ih ṭangkhawm mipi ralkap rak do sawntu an si. Mai lak lomi khuapi le hmunram ih an um ruangah tuihsun ni tiang buainak a suak ringring lai. Dothlengnak sualtu pawl cun ralhrang kawngsil kut sungin an lak theimi khuapi cu anmah in an kilvet ih an um cilh ṭheu. Asinain Matupi peng sungah cun mai lak lomi le meithal carekmu pakhat hman cem lo pawl in hmunram luah an tum ih tuihsun ni tiang buainak an suahpi, tiah kilhimnak ruah rung ih hmin langter duh lo Matupi khuapi sung ih rinsanmi pakhat cun a sim. Ralhrang in Chin mino panga an kai. Chin ramkulh thlanglam hmunram Paletwa peng Khumi Chin tualsung mino minung panga pawl cu Sakai ramṭhen Kaliwa khuapi ralhrang kawngsil pawl ih kilvennak check gate ah ralhrang pawl in an kai, tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun April ni 30 sun ah an sim. Khumi Media Group ih an tarlang dan vek a si le Yankung khuapi ihsin anmai suahsemnak hmunram Chin ramkulh thlanglam Paletwa peng ih an tlun lai ah a liamcia April ni 27 sun ah Kaliwa khuapi ih hliakhlainak check gate ah ralhrang pawl in dik lo zetin an rak kai. Ziang ruangah tu vekin tualsung mino an kai timi cu kan thei fiang hrih lo. Kaihkhih tong Paletwa peng mi le sa pawl tla cu Mi Le Wa khua ih Ne Lin Caw, Wat Ku Wa khua ih Awng Suan Lin le San Nai U, Miza Kuai Hlai Ui le Bah Chu U pawl an si ih, anih hi Yangon khuapi ihsin mawtaw thawn an tlun lamah ralhrang kawngsil hliakhlainak check gate ih an rak kaihmi pawl an si. Ralhrang kawngsil pawl ih kaihmi tualsung mino minung panga sungah Ne Caw Lin le Awng Suan Lin te pahnih cu a liamcia April ni 29 sun ah ralhrang pawl in an rak thlah zo nain a tang hrih laimi tualsung mino minung pathum pawl cu tuisun ni tiang an thlah hrih lo. A hlan ih ramkhel thu a rak ṭhat lai ah Yangon, Sittui ihsin Chin ramkulh Paletwa peng ah an rak feh ṭheu nain Yakhai ramkulh lam ih buainak le dovawknak a rak suah hnu, leipar lamzin ihsin duh vekih suahluh a rak ngah lo ruangah tu ahcun Yangon khuapi ihsin Kali khuapi ah tiin Paletwa peng ah an feh ṭheu tiah Khumi Media Group cun an sim. PDF in ralhrang 20 tlun an themfai. Magway ramṭhen Pakokku District, Yisacu peng sungah ralhrang thazaang mipum tam zet thawn hmunram nortu ralhrang pawl cu kannih dothlangnak sualtu pawl in nasa tukin kan rak do ih cumi ah ralhrang minung 20 tlun kan themfai ih ralhrang minung tampi in hriamhma an ngah ruangah ralhrang pawl cu hmailam ah fehlan thei loin dunglam ah an sip thluh sal tiah Yisacu komkhawm ralkap sung ih information ṭuanvo neitu pakhat cun April ni 30 zanlam ah a sim. Yisacu Township Info Committee lam ih an sim dan vek a si ahcun April ni 20 zinglam ihsin Yisacu peng cu khua lam ih hmunram nortu ralhrang pawl cu pehzom in Balaba khua lam ih ralhmai an sial bet tum lai ah kannih PDF pawl in kan rak do ih cu khua lam ah dungah an sip thluh sal. Hi ralhrang hmunram nortu pawl hi thazaang mipum 250 tlun an si. Cuih hnu April ni 21 sun ah ralhrang thazaang mipum tampi thawn Balaba khua lam ih hmunram an nor sal ruangah kannih ṭangkhawm mipi ralkap pawl in nai 2 sung ralhrang kan rak do. Cumi ah ralhrang lam mitthi le hriamhma ah minung tampi an um. A tlun ih ralhrang dovawknak kan fehpimi ah ralhrang minung 20 tlun kan themfai ih minung 30 tlun pawl in thidok nung ngan in hriamhma an ngah. Kan thah ngahmi ralhrang pawl cu kethum nei bike thawn Pakokku khuapi lamah an phur. Cuvekin kannih lam khal minung pakhat in ram le miphun hrangah a nunnak a pe ih minung pathum in hriamhma an ngah. Ralsungtu ralhrang kawngsil pawl cun raldonak vanzam thawn bom in thlak vekin Balaba khua ih tualsung mipi umnak inn khal ni 2 sung an ur. Ralhrang kawngsil pawl cun a liamcia April ni 21 sun hnu le zanlam hnu khal ah Zipin Kung le Ale Tawng khua ah raldonak vanzam thawn bom an thlak vekin April ni 23 zanlam khal ah Zipin Kung khua ih nisuahnak lam Simmaye ih bom an thlak sal ruangah mawhnak nei lo kum upa minung pakhat a rak thi. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl ruangah Yisacu peng sung ih um khua 15 ih tualsung mipi minung 6000 pawl khal beunak hawl in ral an tlan thluh. A tlun ih ralhrang dovawknak sung ih tel kannih ṭangkhawm mipi ralkap pawl tla cu Yisacu Tappawngsu ih Pakokku District Battalion 2, Battalion 3, Battalion 10 pawl thawn Yisacu peng sung ih kilhimnak latu pawl kom Pa La Pha, Pakokku peng sung ih Battalion 1, Pa Kha Pha, Yisacu peng sung ih Pa Kha Pha, Kamma peng sung ih cangvaihnak tuahtu PDF, A Meh Lei Yung Piauh Cia pawl kom Dong Ngi Nong le Wolf Brothers Burma Revolution Ranger pawl ṭangkhawm ih kan domi a si, tiah Yisacu Township Info Committee lam cun an sim. AA in rukru 130 tlun an kai. Kannih a tak ram ih dothlangnak sualtu Arakan Army, AA ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sung in kan lak theimi Yakhai ramkulh nisuahnak lam ih um Mawngtaw khuapi sungah thla 4 sung tualsung mipi neihmi thilri ruksaktu misual minung 130 tlun kan kai ngah. Cu pawl cu a na thei bikin hremnak kan pe vivo ding a si, tiah AA lam cun April ni 30 sun ah thu an suah. AA Info Desk ih an phuanmi sungah cun a liamcia January ni 1 ihsin April ni 30 sun tiangah Mawngtaw khuapi sungah sualsuah ih tualsung mipi neihmi thilri rutu Yakhai le Hindu mi le sa minung 130 tlun kan kai ngah. Hi misual pawl cu thil sual an tuahmi le an thil rukmi ih zirin hremnak kan pe ding. Rukru kan kai ngahmi minung 130 sungah a liamcia 2024 kum sung Mawngtaw khuapi ah leitlun minung nunnak ruat ih bomsannak petu pawl kom UNICEF zung ih poimaw cauk pawl rutu sung i an hotu minung pahnih pawl cu kan rak kai ngah i kum 3 sung thawng kan rak thla. Cuvekin Mawngtaw khuapi Kangin Dan veng sungah tualsung mipi umnak inn bauh i thilri rutu minung 30 tlun khal kannih Arakan Army, AA ralkap pawl in a liamcia April ni 28 sun ah kan rak kai ngah a si. Hi rukru kan kai ngahmi pawl hi a thu men lawng i kan kaihmi pawl an si lo. Mit rori i hmutu Muslim pakhat khal in Kangin Dan veng sungah AA ralkap pawl in rukrutu Yakhai le Hindu mi le sa minung 30 tlun an kai tiah mipi hnenah an sim ve. Mawngtaw khuapi sungah tu vekin kannih AA ralkap pawl in kan ti thei tawkin tualsung mipi neihmi thilri rutu kan kai rero nain nikhat hnu nikhat rukru an pung sinsin. Tu cun Buthidaung khuapi sung i misual hrekkhat pawl khal Mawngtaw khuapi sung i mipi neihmi thilri rutu an um thlang tiah AA Info Desk cun an phuang. India le Pakistan buainak a sosang. April ni 22 ah cangmi India ram Jammu and Kashmir ramkulh UT i khualtlawng minung 26 an thih thu ah India le Pakistan karlak ah nasa tukin buainak a suak sinsin ruangah Pakistan cun a ṭul ahcun nuclear ralthuampi thawn India ram kan kap cih mai ding a si tiah April ni 30 sun ah an phuang. April ni 22 khualtlawng minung 26 an thih thu ah ṭuanvo neitu TRF ralthuam kai pawl cu Pakistan pawl in ralthuam le a ṭulmi tangka an bawm tiah India intelligence pawl in thusuahnak an tuah hnu ah September ni 19, 1960 kum ah India le Pakistan karlak i rualremnak hminkhen an rak tuahmi Indus Water Treaty cu India ram pawl in an phihsak ta riai. Hi Indus tiva i tidai cu Pakistan ram pawl in kan rin tukmi le kan pumcawmnak i kan hmanmi a si ruangah India ram pawl i in phihsak taktak a si ahcun nuclear ralthuampi khal kan hmang ding a si tiah Pakistan Railway Minister cun a sim. Cuvekin Pakistan People's Party, PPP Chairman Bilawal Bhutto khal in Indus tiva ti a luan lo ahcun India mipi pawl i thisen a luang ve ding tiah a liamcia April ni 25 ah khan a rak sim ve. April ni 22 khualtlawngtu minung 26 an thih i rei lote ah India rampi cun Pakistan parah nasa tukin sanletnak kan tuah ding a si ti i an rak phuan ruangah Pakistan ram pawl khal in ralpi suak ding vek rori in timtuahnak an nei i an ralthuam khawlmi pawl khal an suah hluahhlo. US hnen ihsin an leimi F-16 fighter le China ram ihsin an leimi JF-17, J-10C pawl khal ni 3 sung warfare exercise tuah dingin tlunvan boruak parah an zamter hluahhlo zo. India intelligence lam i thuhla an theih dan vek a si le Pakistan ralbawi pawl khal in an innsang pawl cu a him ding ti an ruahnak hmun ah an kuat rero zo tiah an sim. India ram pawl khal in Sahara thatse ram le Arabian tipikulh lam ah an ralthuam pawl an hniksak rero zo. India ralbawi pawl cun Union Defence Minister khal tonnak an nei i thurel tlangnak an neihpi zo. Ziangvek thu an rel timi cu an rel fiang lo nain Pakistan sanletnak khal a si thei. India acozahpi pawl cun an ralkap pawl i cangvaihnak le bulpak i cangvaihnak an tuahmi pawl khal khui hmanh i phorhsuak lo dingin media pawl hnenah ralrinnak an pe tiah leitlun thuthang zinzoinak tuahtu lam cun an sim. India le Pakistan ram hi leilung tlun nuclear ralthuampi neitu ram kua lak sung i tel veve an si i Federation of American Scientists i an langtermi ahcun Pakistan ram pawl in nuclear ralthuampi 170 an nei i India ram pawl khal in nuclear ralthuampi 180 an nei tiah an sim. India le Pakistan ram pawl in nuclear ralthuampi hmang i an kah awk taktak a si ahcun veikhat ah minung ting 7 an thi cih thei. Cui tlunah zarhkhat sung nuclear ralthuampi thawn an kah awk a si ahcun minung ting 50 ihsin ting 125 tiang an thi thei tiah University of Colorado Boulder cun an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.